Alright, apwoyo matek dwogo ni cen, nino tin ni nyiŋa obedo Michael Odero, and of course with me, atye kede Imat Lango, Imat Molly. Imat, en ame itye bedo ni jo tye ayenyi. Pe daŋ gire pi gin arac. Jo tye ayenyi, kony cak kong ka man, itye niŋo kong? Atye aber. Tye aber. Tutwal. Apwoyo da bedo tye. Orem doŋ idonyo. Oreme. Gamo orem wok. Orem wok. Kop oballe kan do. Akoni, mewa doŋ tye okobo kop me paco, yes, pi jo i paco, Imat Lango. Awinyo. Wer anyen tye opoto oko i di city. Wer anyen tye opoto oko i kin paco. A jo te kobo kwer won nyaci. Yes. Pol a jo tye apenyo, tye akobo kop i wer ye ni, ah! Imat dok odonyo i style akec ba. Nyo kop ira tye aturo boti ko cako mano kong. Iromo gire mot wek ka dong ocako mano. Apwoyo wunu, tino Obaŋa i rwom apapat. Oh, nyiŋa daŋ otuco oko. An atye. Dado aene. Daŋ kara aene. Wer ame awero, aola tye ayelo dwona. Wer ame awero ame kwako kop i kom won nyaci, kop i kom kwero won nyaci. Werono ennono, iŋeo wer yin iwero alubere kede gin ame tye atimere. Ok. Pe iwero ata. Ok. Ka iwero ata, nwoŋo pe ber. So, werono ennono, awero wer me tekwaro me Laŋo, nikwanyo ka ŋat ame tottere obedo aloka, en aye mio pe niaŋ i tere, nyo romo kobo ni awero i leb arac, nyo niŋniŋ. Ento kom ka Laŋo acili, nwoŋo niaŋ aber. Tutwal. Nwoŋo niaŋ aber. Imat Lango. Awinyo. An nwoŋo tammi, ko imiwa wi wer a jo te kobo ni, ko itum ka atitidi. Aromo gira tumo, ento aola tye ayelo dwona. Kom i dwon aola nwoŋo wan oye oko. Jo a wo kwero won nyaciwa. Won nyaci me Laŋo, jo a wo kwero won de oko, ko ŋat olut cune buru. Cugam do. Jo a wo kwero do bune won nyaci me Laŋo, jo. Igam idwok iyi. Pe igam idwok iyi, igam ikel oko. Aha, cak do. Jo a wo kwero won nyaciwa. Kwero won nyaci, jo a wo kwero won de oko, ko ŋat olut cune buru. Jo a wo kwero do kune won nyaci me Laŋo, jo a wo kwero won nyaciwa, ko ŋat olut cune buru. Aŋot bed pe ba, da bed pe do. Aya do. Wot i nyim do. Iŋe tekwaro me Laŋo, eh? Ka kwera tye, rom aroma kede tekwaro me dini, ame ka iwot wunu i lego me ri kec, aha, ka jo ayiko lego me ri kec, pe oyeyiwu ŋo? Kop i kom rwatte i akina dako kede co. Aha, bed i Baibul kobo ni pe itwonne wot i komi, ento nwoŋo myero itwon oko. Okobo ni pi kare mo anonok. Aha, me yiko wunu ayika. Tiyo da ka i tekwaro. Tiyo da i tekwaro. Aha. So i tekwaro ka kwera tye adit aman, kop aŋot bedo ape. Iŋeo pol a jo tye akobo ni leb i lokki tye abit atek ateka. Ai do. Mono, mono jo akobo ni leb mono tye abit atek ateka no, mono nwoŋo Laŋo orubere. Awoki winyo akobo ni nwoŋo tottere obedo aloka. Aloka te kobbe ni okwenye dong i yoŋe Karuma, nwoŋo i gik Kamdini kano. Aloka tuŋ ca. Aha, nwoŋo dong mono yin mi ibedo aloka, eh? Okay. Yes. Onyo ka apeny kiti, wan oniaŋ i cawa ni yin ibedo atic Obaŋa. Yes. Daŋ anaka con yin ibedo wero wer me pako Obaŋa, i telo jo i yore me dini. Dano man i cawa ni oniaŋ ni yin itye tiyo tic Obaŋa. Yes. Alubere kede tic Obaŋa, alubere kede kwat me kanica, kede acalo Laŋo. Ka yin itye kobo ni rwatte i akina co kede mon myero bed ape pi kare me kwera ni, ame Baibul daŋ kobo ni. Yes. I yore me tekwaro, tye kite dok ame onyuto okelo ginnoro apat ka ce rwatte i akina co kede mon orwatte? Winyo akobbi, nwoŋo yin ibalo kwer oko, pien kwerono nwoŋo obedo kwer adit, nwoŋo imiyo ciran i kwer. Eka kadi naka i lego, nwoŋo yin ibalo lego oko, naka Obaŋa yin pe iwoto i nyime me i col. Man rom a nwoŋo yin itye olilo kwer alila. Ineno? Lilo kwer alila. Ililo kwer. Miyo kwer pe woto aber. Ti neno? Yuba mo yuca balle oko. Pe ni yuba yubo balle. Yin doŋ iketi wek an adwoki i kanica, pien iromo ŋeyo ni apoto oko, an pe apoto ba. Nyo yin aye itye tamo nyo kare ka imar poto? Ah ah, ka ŋat tye atamo ni an apoto, nwoŋo an akobo koni ni tottere obedo aloka. Ok. Nwoŋo tottere obedo, wek doŋ akobbi, tottere obedo arok. En pappe en obedo Laŋo. Ok. Pe te niaŋ ni nwoŋo an atye akobo leb Laŋo. Ok. Iniaŋ aber? Aniaŋ oko. So, ka doŋ yika tye kittono, aporo koni rom aroma kit ame nwoŋo Obaŋa mito jo wot i nyime ŋo? A jo ocil. Pien bala man daŋ obedo atela ame Obaŋa en oyero. Itye neno mom? Omiyo pwoc bot Obaŋa. Iti neno? Bala en wer an awer ni, obedo wer a rik ka jo acon wero. Jowa acon, acon, acon. Pe obedo wer anyen? Pe obedo wer anyen. Iloko ka anonok, iketo ka nying. Gin anyen iye en obedo ka nying Muze. Nyapap. Nyapap. Won nyaci, won deo me Lango. Okay. Yes. So wan aye ŋeo ni ka kwera tye, doŋ ka itye kede ywa moro i nyimi da doŋ, yin myero ko i Alright, pwoyo matek, koni otye recording from Amaflex. Wan tye i Amaflex, paco acel ada Obaŋa omiyowa ame tye i pacowa me city kanene. Doŋ wan okobo ni in inwoŋ cawa, ibin kwene, i Amaflex. I Malam? Oh, pe atye aŋeyo. Ka kweri bino tum oko, weri pwod bino medde kok i ya do, owek weri kok gik kakano. Weri nu myero medde kok. Daŋ pe myero giki. Yes. Myero medde kok pien daŋ doŋ nying wonne tye i yere. Daŋ kano keken a wonnere bino wot i yere. Won deo, won nyaci me Lango. Myero medde wot kede wero eno kakano keken. Jawo kwero doŋ okune, won nyaci me Lango, jawo kwero, won nyaci wa. Ko ŋat oluto ni buru. Aya, yin a dok itye lworo, yin a toto bedo aloka mo. An toto pe obedo aloka, an toto bedo aloka niŋo? Leb Lango na pwod leb toto Lango bedo aloka, en aye yin ikobo ni Imato wero wer arac, lebe rac. Eh, lebe rac. Eka ka yin ibedo Lango ame ikwero tekwaroni, nu wi. Nu myero penyi kong. Nu myero kong penyi. Kwed nywalloni kong aber. Yes, kong kwed nywalloni aber. Ŋo mi itye ikwero lebi? Obaŋa minyo me miyi yin bedo Lango, te miyi lebbono, eka yin daŋ ite cako cayo ni lebi, lebbono rac. Winyo pe mit, otino pe myero winy. Nu wi tio, wi konyi. Tutu malo kuca jo lwoŋo ŋe ot ni ŋo? Ŋuny ot. Eh. Kara doŋ nwoŋo an ayeto, nwoŋo an atimo ŋo ka kwene? Nyo itimo ŋo a ŋa? Nyo atimo ŋo a ŋa? Kono nwo awer i leb munu do, en nwo akobo ni Imato nu myero wer wer kede leb Lango, ento dok oya oketi waŋ ŋo? Dok oketo leb munu oko iye. Aman dok icelo leb Lango. Acelo leb Lango. Dok ka akobbi, wero bibito abita, ki keca akeca, wero rac, dako noŋo atic ba. An pe aromo weko tekwarona. Anywala ame abedo Lango daŋ, doŋ pwod abibedo Lango daŋ pi naka kede naka. So tekwaro tye ame obedo yin? Tekwaro tye ame obedo wan. Daŋ pe ŋat olok tekwaro mere. Yes. Onyo koppi me agikki tye? Kop aŋo ame itamo i Kop me agikki tye ka ni, wan Lango pe obed jo ame miye, bed kom ŋa yin ibedo. Bed ŋa yin ibedo, pe ka iwoto oko i ŋe Karuma tuŋ ca ite ya, ka ineno Lango wadiwu, ite ya, ite ero loko leb anam. Tik iwinyo Lango wadiwu moro tye aloko leb Lango, lok oko. An abedo wot Kampala, inwoŋo dano tye aloko leb anam kiti, ije teŋe kano anonok, inwoŋo dok tye akobo leb Lango. Kono cim kok kare jo go cim paco kan. I jo ogo cim i paco kan. Bed ŋa yin ibedo. Kakan ame itye iye, nyut ŋa yin ibedo. Okay, ka kop okene tye, yin imiwa ŋe i comment section. I man Lango tye, kono ni en pe ebedo Lango oko, pe da de wot kannoro, da doŋ onywalo oko i Lango, an da doŋ onywala oko i Lango, yin kop ka Daŋ wer ducu atye agoyo, ago daŋ i leb Lango. Da pwod pe irubo. Wer eno obedo wer rudi. Ti neno, wer rudi. Arika da ka jo amyelo, jo ŋude aŋuda iye. Eh, edo. Ti neno. Oneno. Amini, pol a jo da tye apenya ni video me weri tye, ya video pe. Adonyo pat. Adonyo. Gin ageŋo donyo pe. Malo, like wor ko. Wek olegi. Won polo i lobo, wan ene okobbi ni opwoyo. Keto kwer won nyaciwa, won deo me Lango, ame yin en aye iyeriwa. Oketo kwerano oko i ciŋi. Jo i twak piny aŋwen luŋ me wi lobo ame abino, olutogi i remo a Yecu Kricito me Najaret, acalo gibino. Kony Lango ame pe tye aniaŋ ni en ebedo Lango, atye alworo lebe ni, Obaŋa konye wek niaŋ ni yin pe itimo bal me bolle en, kette en i Lango, me miye bedo Lango. Doŋ pe myero ŋwec lebe, daŋ pe ŋwec rokkere. Ebed gini bala Acoli. Acoli pe lworo lebe, pe lworo rokkere. Maro gini jo ducu. Wan daŋ myero bed amanni, i nyiŋ Yecu lego. Amen. Amen. Pwoyo matek, bedo ni kano koni ka pwod pe subscribing to our YouTube channel, please hit on that subscribe button. Pwoyo Imat Molly daŋ tye on YouTube, kede wer okene apol ame odonyo, ame en pwod tye amedde kede channel, ocaka naka rik con tuno naka i nino atini ni, pwod tye adonyo kede wer me tiro jo ba, me tiro jo ame obedo rok kede obedo lok me Lango. Koni Obaŋa me polo miwu gum. Amen. Amen. Amaru.